A, dydh da oll. Ottomma Thomas Flamank. Thomas Flamank o laghyas hag esel an senedh kyns dhyworth Bosvena yn Kernow. Gans an gov Michael Joseph dhyworth Lannaghevran, ev a hembronkas lu dhe Loundres rag protestya erbynn tollow ha degeans Senedh Stenek Kernow. Joseph ha Flamank o an ledyoryon yn batel vras erbynn lu Myghtern Henry a Bow Sows. Pan gollas, ev a veu synsys ha ledhys yn gis milus. Kosk yn ta, Thomas Flamank. Kemerewgh with.